मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। मन की बात च तुंदा फ्ही स्वागत ऐ, अभिनंदन ऐ। किश गै दिनें च बʼरा 2026 दस्तक देने आह्ला ऐ ते अज्ज जिसलै में तुंदे कन्नै गल्ल करा करना तां मना च पूरे इक बʼरे दे चेते फिरा करदे न। केई तस्वीरां, केई चर्चां, केई उपलब्धियां जिʼनें मुल्खा गी किट्ठे जोड़ी दित्ता। 2025 ने असेंगी नेह् केई पल-खिन दित्ते जिंदे पर हर भारतवासी गी गर्व होआ। मुल्खा दी सुरक्षा कोला लेइयै खेढें दे मदान तक, विज्ञान दी प्रयोगशालाएं थमां लेइयै दुनिया दे बड्डे मंचें तक, भारत ने हर जगह अपनी मजबूत छाप छोड़ी। इस बʼरै ऑपरेशन सिंदूर हर भारती आस्तै गर्व दा प्रतीक बनी गेआ। दुनिया ने साफ दिक्खेआ, अज्जै दा भारत अपनी सुरक्षा कन्नै कोई समझौता नेईं करदा। ऑपरेशन सिंदूर दे दौरान मुल्खा दे कोने-कोने थमां मां भारती आस्तै प्रेम ते समर्पण दियां तस्वीरां सामनै आइयां। लोकें अपने-अपने तरीके कन्नै अपने भाव प्रकट कीते। साथियो, इʼयै जज्बा उसलै बी दिक्खने गी थ्होआ जिसलै वंदे मातरम दे 150 बʼरे पूरे होए। में तुंदे अग्गै आग्रह कीता हा जे #VandeMataram150 दे कन्नै अपने सनेह् ते सुझाऽ भेजियो। देशवासियें इस अभियान च अग्गै-अग्गै बधियै हिस्सा लैता। साथियो, 2025 खेढें दे लिहाज कन्नै बी इक यादगार साल रेहा। साढ़ी पुरुष क्रिकेट टीम ने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जित्ती। महिला क्रिकेट टीम ने पैह्ली बारी विश्व कप अपने नांऽ कीता। भारत दी बेटियें विमेंस ब्लाइंड टी20 वर्ल्ड कप जित्तियै इतिहास रची दित्ता। एशिया कप टी20 च बी तिरंगा शानै कन्नै लहराया। पैरा एथलीटें विश्व चैंपियनशिप च केई मैडल जित्तियै एह् साबत करी दित्ता जे कोई रुकावट हौसले गी नेईं रोकी सकदी। विज्ञान ते अंतरिक्ष दे खेतरें च बी भारत ने बड्डी छाल मारी। शुभांशु शुक्ला पैह्ले भारती बने जेह्ड़े इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तोड़ी पुज्जे। पर्यावरण संरक्षण ते वन्य जीवें दी सुरक्षा कन्नै जुड़ी केई कोशशां बी 2025 दी पंछान बनियां। भारत च चित्तरें दी तदाद बी हून 30 कोला मती होई गेई ऐ। 2025 च आस्था, संस्कृति ते भारत दी अद्वितीय विरासत सब्भै कन्नै-कन्नै लब्भे। बʼरे दी शुरुआत च प्रयागराज महाकुंभ दे आयोजन ने पूरी दुनिया गी हैरान करी दित्ता। बʼरे दे अखीर च अयोध्या च राम मंदर उप्पर ध्वजारोहण दे कार्यक्रम ने हर भारतीय गी गर्व कन्नै भरी दित्ता। स्वदेशी गी लेइयै बी लोकें दा जोश खूब लब्भेआ। लोक उʼऐ समेआन खरीदा करदे न जेह्दे च कुसै भारतीय दा पसीना लग्गे दा होऐ ते जेह्दे च भारत दी मिट्टी दी खुशबू होऐ। अज्ज अस नाजा कन्नै आखी सकने आं, 2025 ने भारत गी होर मता आत्मविश्वास दित्ता ऐ। एह् गल्ल बी स्हेई ऐ, इस बʼरै प्राकृतिक आपदां असेंगी झल्लनियां पेइयां, अनेकें इलाकें च झल्लनियां पेइयां। हून मुल्ख 2026 च नमीं उम्मीदें, नमें संकल्पें दे कन्नै अग्गै बधने गी त्यार ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज दुनिया भारत गी बड़ी मती आशा कन्नै दिक्खा करदी ऐ। भारत कोल उम्मीद दी सभनें कोला बड्डी वजह ऐ साढ़ी युवा शक्ति। विज्ञान दे खेतरै च साढ़ी उपलब्धियां, नमें-नमें इनोवेशन, टैक्नालजी दा विस्तार, इंदे कोला दुनिया भरै दे मुल्ख बड़े गै प्रभावत न। साथियो, भारत दे युवाएं च म्हेशा किश नमां करने दा जुनून ऐ ते ओह् उन्ने गै जागरूक बी हैन। मेरे युवा साथी केई बारी मिगी एह् पुछदे न जे नेशन बिल्डिंग च ओह् अपना योगदान होर किʼयां बधान, ओह् किʼयां अपने आइडियाज शेयर करी सकदे न। केई साथी पुछदे न जे मेरे सामनै ओह् अपने आइडियाज दा प्रेजेंटेशन किʼयां देई सकदे न। साढ़े युवा साथियें दी इस जिज्ञासा दा समाधान ऐ विकसित भारत यंग लीडर्स डायलॉग। पिछले बʼरै एह्दा पैह्ला एडिशन होआ हा। हून किश दिनें परैंत ओह्दा दूआ एडिशन होने आह्ला ऐ। अगले म्हीने दी 12 तरीक गी स्वामी विवेकानंद जी दी जयंती दे अवसर पर राष्ट्री युवा दिवस मनाया जाग। इस्सै ध्याड़ै यंग लीडर्स डायलॉग दा बी आयोजन होग ते में बी जरूर शामल होङ। एह्दे च साढ़े युवा इनोवेशन, फिटनेस, स्टार्टअप ते एग्रीकल्चर जनेह् म्हत्तवपूर्ण विशें पर अपने आइडियाज शेयर करङन। में इस कार्यक्रम गी लेइयै बड़ा गै उत्सुक आं। साथियो, मिगी एह् दिक्खियै चंगा लग्गेआ जे इस कार्यक्रम च साढ़े युवाएं दी भागीदारी बधा करदी ऐ। किश दिन पैह्लें गै एह्दे कन्नै जुड़े दा इक क्विज कंपीटिशन होआ। एह्दे च 50 लक्ख कोला मते युवा शामल होए। इक निबंध प्रतियोगिता बी होई, जेह्दे च स्टूडेंट्स ने बक्ख-बक्ख विशें पर अपनी गल्लां रक्खियां। इस प्रतियोगिता च तमिलनाडु पैह्ले ते उत्तर प्रदेश दूए थाह्र पर रेह्। साथियो, अज्ज मुल्खा दे अंदर युवाएं गी प्रतिभा दस्सने दे नमें-नमें मौके थ्होआ करदे न। नेह् बड़े सारे प्लेटफार्म्स विकसित होआ करदे न, जित्थै युवा अपनी योग्यता ते रुचि दे मताबक टैलेंट दस्सी सकदे न। नेहा गै इक प्लेटफार्म ऐ स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन, इक होर नेहा माध्यम जित्थै आइडियाज एक्शन च बदलोंदे न। साथियो, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2025 दा समापन इस्सै म्हीनै होआ ऐ। इस हैकाथॉन दे दौरान 80 कोला मते सरकारी विभागें दी 270 कोला मती समस्याएं पर स्टूडेंट्स ने कम्म कीता। स्टूडेंट्स ने नेह् सॉल्यूशन दित्ते जेह्ड़े रियल लाइफ चैलेंजेस कन्नै जुड़े दे हे, जिʼयां ट्रैफिक दी समस्या ऐ। इसी लेइयै युवाएं स्मार्ट ट्रैफिक मैनेजमेंट कन्नै जुड़े बड़े गै इंटरेस्टिंग पर्सपैक्टिव शेयर कीते। फाइनेंशियल फ्रॉड्स ते डिजिटल अरेस्ट जनेही चुनौतियें दे समाधान पर बी युवाएं अपने आइडियाज सामने रक्खे। ग्राएं च डिजिटल बैंकिंग आस्तै साइबर सिक्योरिटी फ्रेमवर्क पर सुझाऽ दित्ता। केईं युवा एग्रीकल्चर सैक्टर दी चुनौतियें दे समाधान च जुटे रेह्। साथियो, पिछले 7-8 बʼरें च स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन च 13 लक्ख कोला मते स्टूडेंट्स ते 6000 कोला मते इंस्टीट्यूट्स हिस्सा लेई चुके न। युवाएं सैकड़ें प्रॉब्लम्स दे सटीक सॉल्यूशन बी दित्ते न। इस चाल्ली दे हैकाथॉन्स दा आयोजन समें-समें पर होंदा रौंह्दा ऐ। मेरा अपने युवा साथियें अग्गै आग्रह ऐ जे ओह् इʼनें हैकाथॉन्स दा हिस्सा जरूर बनन। साथियो, अज्जै दा जीवन टैक ड्रिवन होंदा जा करदा ऐ ते जेह्ड़े बदलाऽ सदियें च औंदे हे, ओह् बदलाऽ अस किश बʼरें च होंदे दिक्खा करने आं। केईं बारी ते किश लोक चिंता बुझदे न जे रोबोट्स कुतै मनुक्खें गी गै रिप्लेस नेईं करी देन। ऐसे बदलदे समें च ह्यूमन डेवलपमेंट आस्तै अपनी जड़ें कन्नै जुड़े रौह्ना बड़ा मता जरूरी ऐ। मिगी एह् दिक्खियै बड़ी खुशी होंदी ऐ जे साढ़ी अगली पीढ़ी अपनी संस्कृति दी जड़ें गी चंगी चाल्ली थम्मा करदी ऐ, नमीं सोचा कन्नै, नमें तरीकें कन्नै। साथियो, तुसें इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ओह्दा नांऽ ते जरूर सुनेआ होग। रिसर्च ते इनोवेशन इस संस्थान दी पन्छान न। किश बʼरे पैह्लें उत्थें दे किश विद्यार्थियें मसूस कीता जे पढ़ाई ते रिसर्च दे बश्कार संगीत आस्तै बी कोई थाह्र होनी चाहिदी। बस, इत्थूं दा गै इक निक्की हारी म्यूजिक क्लास शुरू होई। ना बड्डा मंच, ना कोई बड्डा बजट। बल्लें-बल्लें एह् पैह्ल बधदी गेई ते अज्ज इसी अस गीतांजलि आईआईएससी दे नांऽ कन्नै जानने आं। एह् हून छड़ी इक क्लास नेईं, कैंपस दा सांस्कृतिक केंद्र ऐ। इत्थै हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत ऐ, लोक परंपरां न, शास्त्रीय विधां न। विद्यार्थी इत्थै कट्ठे बेहियै रियाज करदे न। प्रोफेसर कन्नै बौंह्दे न, उंʼदे परिवार बी जुड़दे न। अज्ज 200 कोला मते लोक एह्दे कन्नै जुड़े न ते खास गल्ल एह् जे जेह्ड़े विदेश टुरी गे न, ओह् बी आनलाइन जुड़ियै इस ग्रुप दी डोर थम्मा दे न। साथियो, अपनी जड़ें कन्नै जुड़े रौह्ने दी कोशशां छड़ियां भारत तोड़ी सीमित नेईं न। दुनिया दे बक्ख-बक्ख कोने ते उत्थें बस्से दे भारती बी अपनी भूमिका नभाऽ करदे न। इक होर उदाहरण जेह्ड़ा असेंगी मुल्खा थमां बाह्र लेई जंदा ऐ, एह् थाह्र ऐ दुबई। उत्थें रौह्ने आह्ले कन्नड़ा परिवारें अपने आपा कोला इक जरूरी सोआल पुच्छेआ। साढ़े बच्चे टैक वर्ल्ड च ते अग्गें बधा करदे न, पर कुतै ओह् अपनी भाशा कोला ते दूर निं जा करदे? इत्थूं दा गै जन्म होआ कन्नड़ा पाठशाले दा। इक नेही कोशश जित्थें बच्चें गी कन्नड़ा पढ़ाना, सिक्खना, लिखना ते बोलना सखाया जंदा ऐ। अज्ज एह्दे कन्नै 1000 कोला मते बच्चे जुड़े दे न। वाकई, कन्नड़ा नाडु नुडी नम्मा हेम्मे। कन्नड़ा दी भूमि ते भाशा साढ़ा गर्व ऐ। साथियो, इक पराना खुआन ऐ, "जित्थें चाह्, उत्थें राह्।" इस खुआन गी फ्ही मुड़ी मुंढा सच्च करी दस्सेआ ऐ मणिपुर दे इक युवा मोइरांगथेम सेठ जी ने। उंʼदी उमर 40 बʼरें कोला बी घट्ट ऐ। श्रीमान मोइरांगथेम जी मणिपुर दे जिस दूर-दराडे दे इलाके च रौंह्दे हे, उत्थें बिजली दी बड़ी मती समस्या ही। इस चुनौती कन्नै निपटने आस्तै उʼनें लोकल सॉल्यूशन उप्पर जोर दित्ता ते उʼनेंगी एह् सॉल्यूशन थ्होआ सोलर पावर च। साढ़े मणिपुर च उʼआं बी सोलर एनर्जी पैदा करना आसान ऐ। तां मोइरांगथेम जी ने सोलर पैनल लोआने दा अभियान चलाया ते इस अभियान दी वजह कन्नै अज्ज उंʼदे इलाके दे सैकड़ें घरें च सोलर पावर पुज्जी गेई ऐ। खास गल्ल एह् ऐ जे उ'नें सोलर पावर दा इस्तेमाल हेल्थ केयर ते रोजी-रोटी गी बेहतर बनाने आस्तै कीता ऐ। अज्ज उं'दी कोशिशें कन्नै मणिपुर च केईं हेल्थ सेंटर्स गी बी सोलर पावर थ्होआ करदी ऐ। उं'दे इस कम्मै कन्नै मणिपुर दी नारी शक्ति गी बी बड़ा मता फायदा पुज्जा ऐ। मकामी मछुआरें ते कलाकारें गी बी एह्दे कन्नै मदद थ्होई ऐ। साथियो, अज्ज सरकार पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना दे तैह्त हर लाभार्थी परिवार गी सोलर पैनल लाने आस्तै करीब-करीब 75 थमां 80,000 रपेऽ देआ करदी ऐ। मोइरांगथेम जी दी एह् कोशिशां उ'आं ते व्यक्तिगत कोशिशां न, पर सोलर पावर कन्नै जुड़े दे हर अभियान गी नमीं गति देआ करदियां न। में मन की बात दे जरिए उ'नेंगी अपनी शुभकामना दिन्ना। मेरे प्यारे देशवासियो, आओ हून जरा अस जम्मू-कश्मीर बक्खी चलने आं। जम्मू-कश्मीर दी सांस्कृतिक ते ऐतिहासिक विरासत, ओह्दी इक नेही गाथा सांझी करना चाह्न्नां जेह्ड़ी तुसें गी गर्व कन्नै भरी देग। जम्मू-कश्मीर दे बारामूला च जैहनपोरा नांऽ दी इक जगह ऐ। उत्थें लोक ब'रें थमां किश उच्चे-उच्चे टिब्बे दिखदे आवा करदे हे। साधारण जनेह् टिब्बे, कुसै गी निं पता हा जे एह् केह् न। फ्ही इक दिन आर्कियोलाजिस्ट दी नजर इं'दे पर पेई। जिसलै उ'नें इस इलाके गी ध्यान कन्नै दिक्खना शुरू कीता, तां एह् टिब्बे किश बक्ख लग्गे। एह्दे परैंत्त इ'नें टिब्बें दा वैज्ञानिक अध्ययन शुरू कीता गेआ। ड्रोन दे जरिए उप्परा थमां तस्वीरां लैतियां गेइयां, जमीन दी मैपिंग कीती गेई ते फ्ही किश हैरान करने आह्ली गल्लां सामनै औन लगी पेइयां। पता चलेआ जे एह् टिब्बे कुदरती नेईं न। एह् इंसान दी बनाई गेदी कुसै बड्डी इमारत दे खंडर न। इस्सै दौरान इक होर दिलचस्प कड़ी जुड़ी। कश्मीर कोला हजारां किलोमीटर दूर फ्रांस दे इक म्यूजियम दे आर्काइव्स च इक पराना धुंधला जनेहा फोटो थ्होआ। बारामूला दे उस फोटो च त्रै बौद्ध स्तूप लब्भा करदे हे। इत्थूं दा गै वक्त ने पासा परतेआ ते कश्मीर दा इक गौरवशाली अतीत साढ़े सामनै आया। एह् करीब 2000 साल पराना इतिहास ऐ। कश्मीर दे जैहनपोरा दा एह् बौद्ध परिसर असेंगी चेता दोआंदा ऐ, कश्मीर दा अतीत केह् हा, ओह्दी पंछान किन्नी समृद्ध ही। मेरे प्यारे देशवासियो, हून में तुं'दे कन्नै भारत कोला हजारें किलोमीटर दूर इक नेही कोशिश दी गल्ल करना चाह्न्नां, जेह्ड़ी दिला गी छूही लैने आह्ली ऐ। फिजी च भारती भाशा ते संस्कृति दे फैलाऽ आस्तै इक सराह्नेजोग पैह्ल होआ करदी ऐ। उत्थें दी नमीं पीढ़ी गी तमिल भाशा कन्नै जोड़ने आस्तै केईं स्तरें पर लगातार कोशिशां कीतियां जा करदियां न। पिछले म्हीनै फिजी दे राकी-राकी इलाके च उत्थें दे इक स्कूला च पैह्ली बारी तमिल ध्याड़ा मनाया गेआ। उस दिन बच्चें गी इक नेहा मंच थ्होआ, जित्थै उ'नें अपनी भाशा पर खु'ल्ले दिलै कन्नै नाज प्रकट कीता। बच्चें तमिल च कविता सनाइयां, भाशण दित्ते ते अपनी संस्कृति गी पूरे आत्मविश्वास दे कन्नै मंच पर तुआरेआ। साथियो, मुल्खा दे अंदर बी तमिल भाशा दे प्रचार आस्तै लगातार कम्म होआ करदा ऐ। किश दिन पैह्लें गै मेरे संसदीय खेतर काशी च चौथा काशी तमिल संगमम होआ। हून में तुसेंगी इक ऑडियो क्लिप सनान लगा। तुस सुनो ते अंदाजा लाओ, तमिल बोलने दी कोशिश करा दे एह् बच्चे कुत्थूं दे न। வணக்கம். பாரத அரசாங்கத்தால் ஒரே பாரதம் உன்னத பாரதம் நடத்தப்பட்ட காசி தமிழ் சங்கமம் 4 பாயிண்ட், தமிழ் கற்போம். நான் ரொம்ப கற்கேன். உதாரணத்துக்கு என் தமிழில் இன்ட்ரோடக்ஷன். காசியோட பூமியில் நான் பாயல் பட்டேல், அரசு குயின்ஸ் இன்டர் காலேஜ் கி மாணவி. அனைவருக்கும் என் வணக்கம். साथियो, तुसें गी एह् जानियै हैरानी होग, तमिल भाशा च इन्नी सैह्जता कन्नै अपनी गल्ल रक्खने आह्ले एह् बच्चे काशी दे न, वाराणसी दे न। इं'दी मातृभाशा हिंदी ऐ, पर तमिल भाशा बक्खी लगाऽ ने इ'नेंगी तमिल सिक्खने आस्तै प्रेरित कीता ऐ। इस ब'रै वाराणसी च काशी तमिल संगमम दे दौरान तमिल सिक्खने पर खास जोर दित्ता गेआ हा। लर्न तमिल, तमिल कराकलम, इस थीम दे तैह्त वाराणसी दे 50 कोला मते स्कूलें च खास अभियान बी चलाए गे। इस्सै दा नतीजा असेंगी इस ऑडियो क्लिप च सनोंदा ऐ। என் பேர் வைஷ்ணவி. நான் நிவேதிதா சிக்ஷா சதன் பாலிகா இன்டர் காலேஜ், வாராணசி படிக்கிறேன். நான் காசி தமிழ் கற்கலாம் 4.0-ல தமிழ் பாஷா படிக்கவும் எழுதவும் கற்றேன். இந்த வாய்ப்புக்கு பிரதமர் நரேந்திர மோடி அவர்களுக்கு நான் நன்றி சொல்லுகிறேன். साथियो, तमिल भाशा दुनिया दी सभनें कोला मती प्राचीन भाशा ऐ। तमिल साहित्य बी अत्यंत समृद्ध ऐ। में मन की बात च काशी तमिल संगमम च हिस्सा लैने दा आग्रह कीता हा। मिगी खुशी ऐ जे अज्ज मुल्खा दे दूए हिस्सें च बी बच्चें ते युवाएं च तमिल भाशा गी लेइयै नमां आकर्षण लब्भा करदा ऐ। इʼयै भाशा दी ताकत ऐ, इʼयै भारत दी एकता ऐ। साथियो, अगले म्हीने अस मुल्खा दा 77मां गणतंत्र दिवस मनागे। जदूं बी नेह् मौके औंदे न, तां साढ़ा मन स्वतंत्रता सेनानियें ते संविधान निर्माताएं दे प्रति कृतज्ञता दे भाव कन्नै भरोची जंदा ऐ। साढ़े मुल्खा ने आजादी हासल करने आस्तै लम्मा संघर्ष कीता ऐ। आजादी दे अंदोलन च मुल्खा दे हर हिस्से दे लोकें अपना योगदान दित्ता ऐ। लेकिन बदकिस्मती नै आजादी दे नेकें नायक-नायिकाएं गी ओह् इज्जत नेईं थ्होई जेह्ड़ी उʼनेंगी थ्होनी चाहिदी ही। नेही गै इक स्वतंत्रता सेनानी न ओडिशा दी पार्वती गिरी जी। जनवरी 2026 च उंʼदी जन्म शताब्दी मनाई जाग। उʼनें 16 बʼरें दी उमर च भारत छोड़ो आंदोलन च हिस्सा लैता हा। साथियो, आजादी दे अंदोलन दे परैंत पार्वती गिरी जी ने अपना जीवन समाज सेवा ते जनजातीय कल्याण गी समर्पित करी दित्ता हा। उʼनें केई अनाथालयें दी स्थापना कीती। उंʼदा प्रेरक जीवन हर पीढ़ी दा मार्गदर्शन करदा रौह्ग। ମୁଁ ପାର୍ବତୀ ଗିରି ଜୀଙ୍କୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଅର୍ପଣ କରୁଛି। साथियो, एह् साढ़ी जिम्मेदारी ऐ जे अस अपनी विरासत गी नेईं भुलचै। अस आजादी दुआने आह्ले नायक-नायिकाएं दी महान गाथा गी अगली पीढ़ी तक पजाचै। तुसें गी चेता होग, जेल्लै साढ़ी आजादी दे 75 बʼरे होए हे, तां सरकार ने इक खास वैबसाइट त्यार कीती ही। एह्दे च इक विभाग अनसंग हीरोज गी समर्पित कीता गेआ हा। अज्ज बी तुस इस वैबसाइट पर विजिट करियै उʼनें महान विभूतियें बारै जानी सकदे ओ, जिंʼदी मुल्खा गी आजादी दुआने च बड़ी बड्डी भूमिका रेही ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात दे जरिए असेंगी समाज दी भलाई कन्नै जुड़े म्हत्तवपूर्ण विशें पर चर्चा करने दा इक बड़ा चंगा मौका थ्होंदा ऐ। अज्ज में इक नेह् मुद्दे पर गल्ल करना चाह्न्नां, जेह्ड़ा असें सारें आस्तै चिंता दा विशे बनी गेआ ऐ। आईसीएमआर यानी Indian Council of Medical Research ने हाल च गै इक रिपोर्ट जारी कीती ऐ। एह्दे च दस्सेआ गेआ ऐ जे निमोनिया ते यूटीआई जनेही केई बमारियें दे खलाफ एंटीबायोटिक दोआइयां कमजोर साबत होआ करदियां न। असें सभनें आस्तै एह् बड़े गै फिकर आह्ली गल्ल ऐ। रिपोर्ट दे मताबक एह्दी इक बड्डी वजह लोकें दा बिजन सोचे-समझे एंटीबायोटिक दोआइयें दा इस्तेमाल ऐ। एंटीबायोटिक ऐसियां दोआइयां नेईं हैन जिʼनेंगी इʼयां गै लेई लैता जा। इंʼदा इस्तेमाल डाक्टर दी सलाह् कन्नै गै करना चाहिदा। अजकल लोक एह् मन्नन लगे न जे बस इक गोली लेई लैओ, हर तकलीफ दूर होई जाग। इʼयै वजह ऐ जे बमारियां ते संक्रमण इʼनें एंटीबायोटिक दोआइयें कोला मते ताकतवर साबत होआ करदे न। में तुसें सभनें गी आग्रह करना जे किरपा करियै अपनी मनमर्जी कन्नै दोआइयें दा इस्तेमाल करने कोला बचो। एंटीबायोटिक दोआइयें दे मामले च ते इस गल्ला दा ध्यान रक्खना अत्त गै जरूरी ऐ। में ते इʼयै आखंग, मेडिसिन्स आस्तै गाइडेंस ते एंटीबायोटिक्स आस्तै डाक्टर्स दी जरूरत ऐ। एह् आदत तुंʼदी सेह्त गी बेह्तर बनाने च बड़ी गै मददगार साबत होने आह्ली ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, साढ़ी पारंपरिक कला समाज गी सशक्त करने दे कन्नै-कन्नै गै लोकें दी आर्थिक प्रगति दा बी बड़ा बड्डा माध्यम बना करदी ऐ। आंध्र प्रदेश दे नारसापुरम जिले दी लेस क्राफ्ट दी चर्चा हून पूरे मुल्खा च बधा करदी ऐ। एह् लेस क्राफ्ट केईं पीढ़ियें थमां महिलाएं दे हत्थै च रेही ऐ। बड़े धैर्य ते बरीकी कन्नै मुल्खा दी नारी शक्ति ने एह्दा संरक्षण कीता ऐ। अज्ज इस परंपरा गी इक नमें रंग-रूपा कन्नै अग्गें लेई जाया जा करदा ऐ। आंध्र प्रदेश सरकार ते नाबार्ड मिलियै कारीगरें गी नमें डिजाइन सखा करदे न, बेहतर स्किल ट्रेनिंग देआ करदे न ते नमें बजारें कन्नै जोड़ा करदे न। नारसापुरम लेस गी जीआई टैग बी थ्होआ ऐ। अज्ज एह्दे कन्नै 500 कोला मते प्रोडक्ट्स बना करदे न ते 250 कोला मते ग्राएं च करीब-करीब 1 लक्ख महिलाएं गी एह्दे कन्नै कम्म थ्होआ करदा ऐ। साथियो, मन की बात नेह् लोकें गी सामनै लेआने दा बी मंच ऐ, जेह्ड़े अपनी मेह्नत कन्नै न सिर्फ पारंपरिक कलाएं गी अग्गै बधा करदे न, बल्कि एह्दे कन्नै मकामी लोकें गी सशक्त बी करा करदे न। मणिपुर दे चुराचांदपुर च मार्गरेट रामथारसीम जी हुंदियां कोशिशां नेहियां गै न। उʼनें मणिपुर दे पारंपरिक उत्पादें गी, उत्थें दे हैंडीक्राफ्ट गी, बांस ते लकड़ी कन्नै बनी दी चीजें गी इक बड्डे विजन कन्नै दिक्खेआ ते इस्सै विजन करी ओह् इक हैंडीक्राफ्ट आर्टिस्ट थमां लेइयै लोकें दे जीवन गी बदलने दा सरिस्ता बनी गेइयां। अज्ज मार्गरेट जी दी यूनिट, ओह्दे च 50 कोला मते आर्टिस्ट कम्म करा करदे न ते उʼनें अपनी मेह्नत कन्नै दिल्ली समेत मुल्खा दे केईं राज्यें च अपने प्रोडक्ट्स दा इक मार्केट बी डेवलप कीता ऐ। साथियो, मणिपुर थमां गै इक होर उदाहरण सेनापति जिले दी रौह्ने आह्ली चोखोने क्रिचेना जी दा ऐ। उंʼदा पूरा परिवार परंपरागत खेती कन्नै जुड़े दा रेहा ऐ। क्रिचेना ने इस पारंपरिक अनुभव गी इक होर विस्तार दित्ता। उʼनें फुल्लें दी खेती गी अपना पैशन बनाया। अज्ज ओह् इस कम्मै कन्नै बक्ख-बक्ख मार्केट्स गी जोड़ा करदियां न ते अपने इलाके दी लोकल कम्युनिटीज गी बी एम्पावर करा करदियां न। साथियो, एह् उदाहरण इस गल्ला दा पर्याय न जे अगर पारंपरिक ज्ञान गी आधुनिक विजन दे कन्नै अग्गै बधाया जा, तां एह् आर्थिक प्रगति दा बड्डा माध्यम बनी जंदा ऐ। तुंʼदे आलै-दुआलै बी नेही सक्सेस स्टोरीज होन, तां मिगी जरूर शेयर करेओ। साथियो, साढ़े मुल्खा दी सभनें शा खूबसूरत गल्ल एह् ऐ जे सारा साल, हर बेल्लै मुल्खा दे कुसा ना कुसा हिस्से च उत्सव दा म्हौल रौंह्दा ऐ। बक्ख-बक्ख पर्व-त्यहार ते हैन गै, कन्नै गै बक्ख-बक्ख राज्यें दे मकामी उत्सव बी आयोजित होंदे रौंह्दे न। यानी, जे तुस सैर-सपाटे दा मन बनाओ, तां हर बेल्लै मुल्खा दा कोई ना कोई कोना अपने यूनीक उत्सव दे कन्नै त्यार थ्होग। नेहा गै इक उत्सव इʼनें दिनें कच्छ दे रण च चला करदा ऐ। इस बʼरै कच्छ रणोत्सव दा एह् आयोजन 23 नवंबर थमां शुरू होआ ऐ, जेह्ड़ा 20 फरवरी धोड़ी चलग। इत्थें कच्छ दी लोक संस्कृति, लोक संगीत, नृत्य ते हस्तशिल्प दी विविधता लभदी ऐ। कच्छ दे सफेद रण दी भव्यता दिक्खना अपने आपा च इक सुख देने आह्ला अनुभव ऐ। रातीं बेल्लै जेल्लै सफेद रण दे उप्पर चांदनी खिलरदी ऐ, उत्थें दा नजारा अपने आपा च मंत्रमुग्ध करी लैने आह्ला होंदा ऐ। रण उत्सव दा टैंट सिटी बड़ा गै लोकप्रिय ऐ। मिगी जानकारी थ्होई ऐ जे पिछले इक म्हीने च अजें धोड़ी 2 लक्ख कोला मते लोक रण उत्सव दा हिस्सा बनी चुके न ते मुल्खा दे कोने-कोने थमां आए न, विदेश थमां बी लोक आए न। तुसें गी जेल्लै बी मौका थ्होऐ, तां नेह् उत्सवें च जरूर शामिल होवो ते भारत दी विविधता दा नंद लाओ। साथियो, 2025 च मन की बात दा एह् आखरी एपिसोड ऐ। हून अस साल 2026 च इʼयां गै उमंग ते उत्साह कन्नै, अपनेपन कन्नै अपने मना दियां गल्लां करने आस्तै मन की बात दे कार्यक्रम च जरूर जुड़गे। नमीं ऊर्जा, नमें विशे ते प्रेरणा कन्नै भरी देने आह्ली देशवासियें दी अनगिनत गाथां मन की बात च असें सभनें गी जोड़दियां न। हर म्हीनै मिगी नेह् अनेकां सनेहे थ्होंदे न, जिंʼदे च विकसित भारत गी लेइयै लोक अपना विजन सांझा करदे न। लोकें थमां थ्होने आह्ले सुझाऽ ते इस भेठा उंʼदी कोशिशें गी दिक्खियै एह् यकीन होर मजबूत होंदा ऐ ते जेल्लै एह् सब गल्लां मेरे धोड़ी पुजदियां न, तां विकसित भारत दा संकल्प जरूर सिद्ध होग। एह् यकीन दिनो-दिन मजबूत होंदा जंदा ऐ। साल 2026 इस संकल्प सिद्धि दी यात्रा च इक अहम पड़ाऽ साबित होऐ। तुंʼदा ते तुंʼदे परिवार दा जीवन खुशहाल होऐ। इस्सै कामना कन्नै इस एपिसोड च विदाई लैने कोला पैह्लें में जरूर आखङ, फिट इंडिया मूवमेंट। तुसें गी बी फिट रौह्ना ऐ। ठंडू दा एह् मौसम व्यायाम आस्तै बड़ा गै उपयुक्त होंदा ऐ। व्यायाम जरूर करो। तुसें सभनें गी 2026 दी मती-मती शुभकामना। धन्नवाद। वंदे मातरम।